Dimasa word starting with the letter N, boys. So let's begin. I can wait for you. Ang ning khe jon phiyakha. Now I can talk. Duha de ang sainlai phudu. He can speak English. Bo English sainlai phudu. Can you speak in English? Ning English sainlai phiyana? He cannot speak English. Bo de English sainlai phiya. Where can I learn English? Ang bra English slingphuma? I can wait for some more time. Ang khiya de jon phudukho. Can I talk to you for a minute? Ang ning jang 1 minute sainlai hapnang? Can I take a break? Ang break masi lang hapnang? We could study together. Jing baosi phurilai phudu. The payment can be made by credit card. Credit card jang blaidu. I could be wrong. Ang hamya la phure. Juthai, thanks for watching this my video.